Salam, xosə tolışon. Umri Tolış TV Biləsuvari kəvşənədə, Biləsuvo kəvşənədə. Rafiq məllim, Rafiq Cəlilov, Tolışi Sədo qəzeti redaktor. Bə Tolışi məhol omedə, mandə roysə. Roysə mandə, hisob bıkən ki, Tolışi Sədo qəzeti ıştən. Çünki Rafiq Cəlilov bənə redaktori hərəkət karde əzıni əgər sə, Tolışi Sədo hərəkət karde zındəni. Qəzet dəmandə. Qəzeti roədə, Tolışi roədə, Tolışi qəzeti roədə ıştəni şəhid kardə. Əmma çı maşin. Ro nimədə əvəş oqətə. Mıjə zınəm ki, tolışon xəcolət bəkəşən, çı video bəpeştə. Mıjə zınəm ki, qılə tolışi, tolışpərəst merd, qılə tolışi ğeyrət bıə merd bə Rafiq məlimi qılə Mersedes hədiyyə bəkay. Yəni probleməş nıbu. Yəni jıqo qılə probleməş nıbu ki, nışi Moskvadə omə, məzahirə hədəmi kulyətonədə nıpeqəti, nıvoti ki, ıştəmon çəmə maşini bə buksir bıqət, bıbəmon qılə əvəz bıkəmon. Mıjə zınəm ki, əmə çəmə iqlə dardımon heste. Maddi cəhətdən. Yəni boştə ruzi peydo karde bəznemon. Ancəx tolışi xilasi roədə qılə maddiyat, yəğin ki, har kəs, har zoə sənətni qılə ğeyrətinə zoə çəş kardəmon ki, Rafiq məlimi çı jıqoədə bekə. Yoxsa yəğin bə Rafiq məlimi nıştə vırə. Jıqo bə Qarabağda muharibə kardə şəxs. Imən əçəy maşin çı rujədə. Maşin, bə maşin vote bəbe, əlbəttə. Yəni ki, maşin nıbə vırədə maşine. Rafiq məllim, şımə çiç kardon? Az? Mən Nəvuzəli məlimi. Maşın arxaya mıxım olasın. Nez bıkə. Nez bıkə. Az, ijən şək bə Xıdo bə sor tədbir rəsəymon. Şuqən şi bəşimon, bəşi kə qədə-qədə. İnşallah. İnşallah. Şimon. Sağ bıbən, xosə tolışon. Mıjə zınəm ki, problem ki heste, tolışi problem, umrujdə çə problemədə qıləm bəşmə nişo doy. Yəğin zınəm ki, həl bəkəmon, inşallah. Sağ bıbən.